Olsun, paalı siiredicilär. İsteerim sizi büün tanıştırmaa bir eni bizim kolverimizlän, angısının adı Halk sözü. Büün bu ilk programımızda bulunêr musaafirde Dmitriy İvanoviç Savastin. Dmitriy İvanoviç, hoş geldiniz bizim kolverimizä. Saa olun, teşekkürlär. Dmitriy İvanoviç, isteerim sizä vereyim ilk soruşu, hem dä annadın biraz bizim siiredicilerä gagauz dilindä sizin yaşamanız için. Selam, benim paalı, saygılı halkım, gagauzlar. Bän bu düşünmekleri herzaman aklımda tutêrım. Zerä sizin için, gagauz halkı için bän resimnerimi yaptım. Başladım folklordan, şindi geçtim istoriya, tarihä. Tarihtä bän isteerim göstermää, ne ani biz çok bilmeeriz, nelär ani, kim bizim insannarımız. Da onun için bän isteerim dinneyäsiniz beni, da ne kadar bän bileyim, hepsini sizä annadacam. Kaçıncı yılda siz üürendiniz bu resimciliyi? Neredä üürendiniz? Nesoy okulda bitirdiniz? Biz zor vakıtta, aaçlık vakıtta yaşardık Bakuda. Bakuya gittik mamunun akrabası için, da orada da kaldık bir 10 yıl. Orada üürendim okulda rusça, rusça üüredildilär. Sora orada bän sergim vardı. Festival, bütün Azerbaycan çocuklarının festivali. Da bän aldım birinci ödülü. Da o zaman bän düşündüm, ani lääzım olayım hudojnik, resam. Kaç yaşındaydınız o vakıtlarda? O zaman 12 yaşındaydım. Lääzım olayım hudojnik. Sordum, soruştum orada, burada, ne o hudojnik, nasıl varınca olmaa. Hepsi dedilär, ani sendä var hepsi, ani olmaa hudojnik, resimcilik, resam. Da sora geldik, Bakudan geldik Valkaneşä. Gagauzları üürendim. Kim, bän annadım, ani bän gagauzum. Zerä orada yazmışlar Moldovan. Familiyamı da diiştirmişlär, Savastyanov. Ona görä bän burada annadım hepsini, da diiştirdim. Hepsini diiştirdim. Ani Moldovan yazdım gagauz. Savastini yazdım, Savastyanov erinä Savastin. Da başladım üürenmää gagauzluu, kim o gagauzluk. Da sordum her erdä. Ne vardı, ne sülärdilär, sülärdilär. Ama bilmärdim çok. Zerä yoktu bişey yazılı. O vakıtlarda yoktu kiyatlar olsun, kiyatlar. Hem dä razgeldim bu, açan Hruşçov vermişti bizä gagauz dilini üürenmää. Gagauz dili sade. O zaman başladık üürenmää gagauz dili dä. O zaman sevindim, ama Hruşçov açan çıktı işindän, aldılar onu, hemen vazgeçtilär gagauz dilini. O zaman, ona görä Hruşçov bizim için ii bir insandı. Sordu gagauzlar, kim o, nasıl. Biz onu o zaman çok sevärdik. Sora sizin yaşamanız ileri dooru, neredä dooru kuruldu? Gittiniz Kişinöva, bitirdiniz. Sora bän açan bitirdim edi klas, o zaman üürendim, başladım düşünmää, ne bän bu yaşamakta yapacam. Angı yolu kapasınız? Angı yolu. Da anam benim deerdi, olacan bir tika vesovşik. Üzüm toplayacak insannar, sän onnarı asacan, bakacan. Da bän dä gördüm dä dedim, ne bu gürültü bir iş, bir iş. Bu iş mi? Da dedim, yok, bän olacam hudojnik. O vakıtlarda o isläädi bir iş. Evet, ama hudojnik o taa büük iş. Elbetki. O büük iş. Hem dä bän gördüm, ani gagauzlarda yok hiç hudojnik. Bibliotekaya gelmiştim Bakudan, dedim, verin bana bir kitap gagauzlar için, bir kiyat. Onnar dedilär, yok bizdä, gagauzlarda yok hudojnik. Eer sän olursan hudojnik, birinci olacan. Ona görä ölä dä oldu. Bän açan bitirdim, geldim Komrada, burada bir hudojniktim, bir resamdım. O resam topladı çok arkadaşları, başladı üüretmää. Şindi bizdä Komratta çok resamnar var. Hem çok sergilerä katıldık. Te yaratmacılık gider bizdä. Ama çok zor. Ölä zamannar geldi, açan kartina diil lääzım kimseyä. Bizim kültürümüz diil lääzım kimseyä. Ama biz herzaman unutmêêrız da kültürü yapêrız. Zerä insan kültürsüz dönüy hayvancılaa. Ona görä biz kültürü lääzım yapalım. Yok ölä dünnedä millet, naţiya, ani onnarın kültürü olmasın. Yok ölä. Bizdä olmasa kültür, biz bitecez insan gibi. Biz koyun gibi olacez. Kim ne isteyecek, bizimnän yapabilir. Ani bizdä yok. Zor mu bu vakıtlarda, büünkü gündä resimci zanaatını tutmaa? Çok zor. Çok zor. Çok zor bu. Ne kösteklär çıkêr sizin yolunuzda? Yukardakı insannar bizim için az bir şey söleerlär. Hem çok, şindi taa biraz başladılar, avtonomiya olduunnan. Ama öncä bir şey sölemezdi, bilmezdik biz. Orada, burada birär parça okuyardık, ani masalları okuyardık, üürenirdik o folkloru. Da folklordan annardık bizim insanımızı, bizim gagauzları. Da yapırdık kartina, bir şey almazdılar, zerä gagauzlarda para yok, kültür annamêêrlar, kimä lääzım gagauzluk. Taa başta alırdı kimsä, meselä, Kanadadan aldılar, Rusiyadan, Franţadan, başka devletlerdän gelirdilär sergilerä, alırdılar. Bän çok sevinirdim, ani aldılar çok. Da kültürümüz daaldı birazçık. Bütün dünneyä gördülär. Sora Bakuda olmuştu festival gagauzların, azerbaycanların festivali, çocukların. Da bän dä bu festivalda aldım birinci ödülü. O, çok sevindim. Bu azerbaycan çocukları benim partamda bıçakla kestilär. Знаменитая парта. Da o zaman azerbaycannar da beni çok sevdilär. Öncä kalkırdı da düüşmää, a şindi düüşmeerlär benimnän. Düüşmezdilär. Evet, ölä. Sora gittim, geldiynän Valkaneşä, bän gittim üürenmää, edi klass bitirdim, gittim üürenmää Kişinevda, Kişinevda uçilişe, lisey. Orada bän zordu, bekim bän giremeyeceydim o yıl. Ama bir kerä parkta bir adamı resim ettim. Portresini. Çok gözäl giiyimli, beyaz plaş, şlapaylan, galstuk, okurdu gazeta. Bän onu çizdim, benzettim. Da o açan gördü, dedi, ver bakayım. Aldı bakmaa, benzii, dedi. A, göreyim kendimi. Dedim, baaşlayım sizä. O aldı. Dedi, üürenirsin художественный lisedä mi? Dedim, yok, bän isteerim girmää oraya. Ama bilmeerim nasıl girecäm. A sanaatı çok severim. Gagauzlara çok zor. O zaman bän açan geldim uçilişe egzamin vermää, bu uçitel çaardı beni, dedi, seni direktor çaarêr. Gittim direktora, sordu bana, var mı dayın, amuca, bir şey sendä, ani işleer ŢK-da. ŢK-da. Bän dedim, bän bileyim, ani mamu dedi, bir adam varmış, büük adam. Kişinevda, ama neredä işleer, bilmeerim. Evet. A o da dedi, islää o zaman. Neçin sän sulu boyaylan işlemeersin? Bän ne bilmeerim nasıl yapmaa sulu boyaylan. Renkli kalemlän yapêrım. Karandaşlan. O dedi, çıkardı, verdi boya, kistoçka, hepsini, git da çalış. Da ondan sora hem uçitel, hem dä kim ani üürederdi bizi, başkalar, benimnän çok raat lafettilär, gözäl, baarmazdılar bana. Çıkışêr, ani bu adam, büük adam biraz plak. Ani nicä ŢK-da var, ani bir büük adam benim dayım, onnar düşündülär. Da ona görä benimnän kavga bişey yapmazdılar. Ani çok geçti gözäl. Sora bitirdim, evet, bu liseyi, 5 yıl. O zaman 5 yıldı. Sora geldim Komrada sizä, burada en büük şehir gagauzların, hem burada yaşıy Karaçoban. Dmitriy Nikolaeviç, o da benim dostumdu. Dostluk ettiniz. Dostluk ettik da girdik. İkimiz olduk. Her zaman bizi görärdi ikisi. Onun annesi dedi, sansın bir ana onnarı yapmış, uşak, duudurmuş. Ölä çok deyil, biri-birinnän annêêrlar. Ölä deyil. Oldu. Sora Karaçoban, evet, gitti. Yardım edärdi Karaçoban sizä, biri-birinizä yardım edärdi? Biri-birimizä yardım edärdi. Bän çok onu resim ettim. Bendä şindi var 20 tanä onun resimneri. Hem muzeylerdä dä var. Onun resimneri var. Te diil çoktan yapmıştım bir resim. Karaçobanın dönüşü. Karaçoban ölmedi. Karaçoban döndü, geeri geldi genä bizä. Dönüşü yazdım. Karaçobanın dönüşü. Bu yaşamanızda ne kadar kartina, ne kadar resim siz çıkardınız, resim ettiniz? Resim bän çok yaptım, ama saymadım hepsini. Ama ölä bir, yakında bir 150 tanä var. Hem dä çok aldılar satın Türkiyedä. Büük tablolar aldılar Türkiyedä. Burada az aldılar satın. Müzedä var, Moldova müzesindä, Kişinövda 25 tanä satın almışlar. Hem dä kimsey inanmazdı buna. Gittilär, sordular müzeyin korucusuna, bu искусствовед var ani, orada işleer müzedä, kaç tanä var Savastinin resimneri müzedä, devlet müzesindä. Çok deyil. Açan baktılar, 25 tanä. A sanırdılar, biz sanırdık deyil, üç-dört. Moldovannar kendileri. Ama açan gördülär, ani 25 tanä, o zaman şaştılar. Satabilirsiniz mi kendi resimnerinizi? Hem kim onnarı alêr satın? Şindi burada gidi, bakın, gidi burada tendenţiya yavaş-yavaş unudulêr gagauzlar. Unudulêr. Zerä gagauzlar az. Hem dä unudulêr, unudulmêêr, ama giderlär çok buradan. Giderlär Rusiyaya, Türkiyeyä, başka erlerä gençlär. Kalêrlar babular, dädular. Hem taa birkaç genç kalêr, ani iş buldular, gözäl iş. Da ona görä onnar da taa annamêêrlar sanaatı, resimneri annamêêrlar, nedir onnar, ne lääzım. Onnar inmeer ki. Onnarı annamêêrlar da almêêrlar satın. Bän dä kalêrım parasız. Ama işleerim dä çocuk okulunda, resim okulunda. İşleerim dä kabledeyim maaşımı. Ama sanaatı beenmeerlär burada. Diil ani beenmeerlär, annamêêrlar. Annamêêrlar da almêêrlar satın bişey. Hem dä burada, Gagauziyada yok müze, ani müzeyä alsınnar da koysunnar ii resimneri, gözäl resimneri da kalsın halkıma. Biz çok zamana, biz ölecez hepsimiz. Gidecez bu dünnädän. Ama resimnär kalsın. Kim lääzım yapsın bunnarı? Bunnarı lääzım yapsın başkan da, primar da, büük insannar, ani işleerlär burada yukarıda. Da bunnar, galeri lääzım olsun. Burada, mesela burada galeri yokkana resimnär kaybelecek. Bän şindi gidecäm Türkiyeyä. Orada satacam onnarı. Ani kalayım, kalmayım ekmeksiz. Satacam. Neredä resimnär? Yok olacek. Gagauzlara bir şey kalmêêr, kültür kalmêêr, bir şey. O zaman gagauzlar da, Maruneş bir zaman demişti: "Sat, Mitä, orda sat, Türkiyedä, ama yaz kimä verdin dä, biz deyecez almaa satın onnarı." A satın sora alaceklar mı? Bän satırsam 300 dollara, 200 dollara, onnar satacek 25-30 dollara, 300 dollara. O zaman alamayaceklar satın. Bana görä bu söhbet çok ii diil. Ani vermää, sora onnar kazanaceklar çok para. Hem dä biz alamayacez. Ona görä bilä. Kolay diil mi taa deyni, ani alsınnar burada satın da yapsınnar bir galereya? Bir galereya yapsınnar. Ama bän bilerim, ani bizdä var bir galereya. O galereya diil, insan annamêêr. O выставочный зал, sergilär için. Onun bir salonu var büük. Orada asılsın sergilär. Var bir küçücük odacık. Neredä durêr tablolar, ani çıkardılar ya da aldılar satın birkaç, bir beş, altı, 10 tablo aldılar. Ama orada yok neredä tutmaa. Onnar durêrlar zor bir erdä. Hem dä orada toz var, o var, bu var. Renk, şey, temperatura diil aynı bir erdä, temperatur diişir. Ona görä tablolara bu iz diil. Deerim, gitsinnär dä baksınnar ki şurada nasıl koruylar tabloları. Nasıl? O zaman annayaceklar. Ama istemeerlär gitmää, zerä görecekler, ani dooru diil, da lääzım olacek yapmaa. Şindi bir galereya yapsalar burada, büük işi kurtaraceklar. Kalacek bizim kültürümüz dünnedä. Olacek. Sora kim biler, kim olacek, olmayacek, nasıl ressam olacek mı? Bän sanêrım, ani şindi nasıl üüretmenlik gider, üüredirlär bizim çocukları, sanêrım, ani olmayacek ressamnar. Zerä çoku gider buradan, üürener dä orada kalêr. Leningrad, Moskvada, zarubej giderlär. Gençlär taa çok. Gençlär. Hem dä kaybeder bu vergilik, ani gagauz halkının işleri, folkloru, tarihi, biter bu. Annaması biter. İnsan sora bilmeyecek ne çizmää, ne yapmaa, ani kalsın gagauz halkımız tarihtä. Şindi taa bilirlär. A şindi bakın, var, bän görerim dä şindi nasıl ressamnar var, tarih için yapmêêrlar, folkloru yapmêêrlar. Ona görä sanêrım, ani olmayacek bizim bu işlerimiz sora. Siz bir soruşta açıkladınız büün, ani siz dä düşünersiniz brakmaa Gagauziyayı da nereysä gitmää. Bän isteerim gitmää yurt dışına. Çoktan isteerim gitmää, zerä görerim, bu çok büük zorluk. Burada kalırsam bän çabuk ölecäm. Bän bir şey yapamayacam. Ne ani yaptım bän gagauzlar için, onnarı yaptım Türkiyedä. Bendä vardı hepsi üç oda. Var sizä teklif oradan ili ne, oysa da siz kendiniz isteersiniz brakmaa da gitmää? Teklif var bir universite. Çalışmaa universite. Ama bän bilmeerim taa neredä işleyecäm. Universitedä mi, başka erdä mi, nasıl? Var üürencilär, ani şindi taa bekleerlär beni. Kultur insannar her erdä lääzım. Evet. Sade diil Gagauziyada, çıkışêr bilä ki. Hem bitkidä ne var sölärsiniz bizim gagauzlara, var taa 2 dakika sizä. Bän isteerim sölemää benim halkıma, zerä o halk, gagauzlar, beni çok kaldırdılar, akıl verdilär, nasıl bir resam olayım. Bän dooru yaptım sanatımı. Zerä halksız resam, resim etmedän halkını, o olêr çok boş resam. Resam olmaz halksız. Halk varkana resam olêr. Ona görä bän sizä çok teşekkürlär, saa olun deyim. Çok sevinerim, ani siz varsınız. Hem dä eer siz, kuvediniz olursa da kaybelmeyeceniz bu dünnedä, kalaceniz, çok ii olacek. Bän sevinecäm taa öbür dünnedä dä sizin için. Saa olun. Taa bir kerä isteerim sölemää, ani bizim ilk kolverimiz Halk sözü etişti kendi sözünä. Büün bizim kolverimizdä bulundu musaafir Dmitriy İvanoviç Savastin. Çok saa olun, Dmitriy İvanoviç, ani bulundunuz bizimnän. Siz dä saa olun. Kalın bizimnän.